Ye rahu 'ekwentik mahayu ha taɨkɨmei. Hey, Sofía, vamos a tener que Ay, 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 ay. Sofía. Sofía. Ay, pero yo no. Leonel. Ay, no, no, no. Ahora, ahora no. John Martin. Taɨne ko hi Martín.